Papao khat bamjiu, akumbo occasion khatga, papao khat jaojiu changam kam maksai aliugu program ti pakendijiu wijiu kamlu kalubo jeng gasu aliuniu chakhuang thiujiu kabambo, aliugu chief guest kaniatu, haichiujiu aliu kamaidungniu chalungsajiu aliu men department gu foundation day nai wangjiu nanainiu chageng pithiujiu changam kamkhai khelo chiujiu panaitu request kambo tingga, panainiu ti chunwi chunwijiu, Tingwang tien thiuboga, Tingwang maken kam madi raboga, takanjiu tien mak ralo, thiu mak ralo chiujiu panainiu ti chunwi chunwijiu aliuniu request kambo, aliuniu kakheng tingga panainiu ti chunwi chunwijiu suikhai kabi jeng gasu aliugu chageng pi kaniatu ti thuon kiu-e. Panaigu ministry ga ti, panai kikhun gabi ti, haichiujiu Tingwang niu panai riga thoidam khaijiu, thoidam daojiu kalungbo ringting thiulo chiubo hai ti aliu men department gu taraf lam phansu aliugu chageng pi kaniatu ti thuon kiubo champao pakhai-e. Padon maga sai, thainai wangkhaijiu kabambo aliu men department maidung khatdi society lam phansu wangkhaijiu kabammai mathiutu ti thuon kiu-e. Thainai aliu men maidung gu foundation day-e kachiubo silujiu aliugu society tu chakhuang thiujiu, pagu society tu chakhuang thiujiu aliugu changam kakungbo, agu private gu business maksai chaki chalung de degu wajiukha kakungbo bam tadi, haikumbo pakhiangnatu saolujiu aliugu foundation day ga wangjiu padam lukhai kabo jeng gasu wangkhaijiu kabammai mathiutu ti thuon kiu-e. Wangkhaijiu kabammai mathiu riga Arapiu Tingwang gu thoidam dao kam kalubo thiulo chiubo hai ti pao pakhai-e. Kalen pi raleng. Chariu ti. Raiboga aliugu chageng pi chief guest Peter Chawang tu. Siang khailo, siang khailo. Mathiu beng thiu khailo. Company abuga Benjamin Niumai, nung sari ti saphang khai sai. Thuon kiu de, sijiu aliu men malam phansu chageng pi kaniatu kasiambo kalen thiujiu maningtao khai raleng pikhaibo. Haisi de akhu lam phansu champi si khai rabo. Haika ga lam tha khai mi, thuon kiu de. Abu, Liangmai Baptist Phungling Samziuram, maipiubo phungsubo gu pengphai, I Peter Chawang, Piu, Rapiu Tingwang, Panahpiu Jesu Khrista khatdi Masanbo Hiupuina zan ganiu lusujiu lekhai-e. Paniu rai mine, Khrista saisui lujiu, Satan tu sunra, masang lam mamulo, pengphai tu phuijiu, Christian ri phen talo, Chari thiu raleng, Jesu khulam phuilo, paniu rai mine. Jesu zan gasuniu, Satan pao mide. Sulo Christian ri phen talo, Christian ri phen Society mainiu, chiujiu program, nthai kum 2022 gu, maipiubo phungsubo gu program foundation day haise, chiujiu marang lu kumjiu, kam kawang mating ga, kheng kam manai jaojiu, chiujiu aliuniu ten thiu bamsai chiujiu, Tingwang niu wadi dao kalak thiukhai, mai mathiu le tua chiujiu thainai di wang, si blessing lu chamkhaira, pating pawan pikhai bijengniu, Tingwang tu dijiu thuon kiu-e chiubo rai jam tu pakhai ye. Kamsi ma tadi tu, achiujiu office lamphan gura, kadiubo lamphan gura, kamsi ye, chiu tadi hai lamphan, Christian hai lamphan gura ye, achiujiu naliu sai suilujiu wadaode, chiujiu involve kam, activity ga involve kam maksai chiujiu, haibo lam gura wadi si mak bamniu, chiu tadi, chiujiu malum wijiu, nthainai ra nangniu wang, pating thin khailo, chiujiu atu kukhaijiu, chiujiu chief guest di pi, kamkhaira pating ku pikhai bijengniu, program committee maitu di dijiu thuon kiu-e chiubo rai jam tu pakhai di bamme. I, kalu din kumjiu haibo Men Society gu activity kakeng ga wadi jao makge chiubo rai Kohima lam lungmi sai, lungmi jengniu. Chiu tadi tu, haichiujiu wang haiga, jao maklo chiu naliuniu nde kam malo. Kachiubo wadi si maklo wang, naliutu thonkhai karabo chamdi, naliutu kachukhai karabo chamdi, din karabo kachiubo se, aleng kung chang kung e, delusai i activity ga experience di jao, hajiu jao mak jengniu. Sijengniu chiujiu dinkhaira chiujiu i, ande dinkhaira chiujiu kaden wang e. Kaden wang tingga, wadi alung ga ngut makge. I nde dinkhaira lo. Hai matu de wang nde cham kachu khaira lo. I wadi si makra, paliu gu activity si makra. Chiujiu amaning e. De kaden wang tingga, as, discourage dao e. Last gara wa kamleng ha. Iniu din makniu, achiujiu phingphai jusu khailujiu, pastor tu, amaling ga tacham din pikhai niu ma, achiujiu pastor tu phone kamleng di su kham, wi kham ne chiujiu, khunrai kha. Khunrai kha chiujiu chiu, kakheng kamjiu chiujiu, kaden su lam tingga, Tingwang hiupuina niu, Tingwang niu nkha khaijiu. Ainiu din karabo kakeng niu tadi tu, naliutu share kamkhai kara chiujiu, Tingwang niu nkha khaijiu thainiu. Achiujiu naliu makga i chapjiu bamme chiujiu, dintao khai-e. Achiujiu haibo Men Society gu foundation, Men Society Day, phungsubo gu day haise, kachang siabora men chiubora akhang madi, maipiu madi pakhiangna tu haise jao mibo no, men chiubora maipiumai, npiumai kasu chiubo gu-e haise. Haise chamai, achiujiu kadihpiri kadi maniajiu bamme. Haise November hiuga Men Day chiujiu mania-e. Chiu tadi aliu haibo church gara, achiujiu aliu gu particular day phung kasubo nai mipui chiujiu sibo nai. Maipiu majeng mana chiujiu kachu khairadi, kati khairadi, kamao gu bamdi, kam maji khairadi, achiujiu aliuniu thainai chiujiu phungjiu bamme. Haibo lamga, haibo kakambo haise aliuniu, aliu gu significant, nde jeng mana haise, Men Society Foundation haise, mania ralo, chiubo, pagu pakeng si masanjiu, achiujiu aliuniu kam karabo di bamme. Kadihpiri lamniu kamaniabo lamga ra, achiujiu, maipiumai kasu, kachiubo je. Yo, kasiamaira lungkuimai di bam. Wa kasimai di bam, wa kangaomai di bam, lungkuimai di bam, lung kasamai di bamme. Sijeng mana chiujiu, i lungkui pi ji, piu jengniu di tacham ra din kara bam. Chiu tadi aliuniu chiujiu hai tingmi gaje. Agu society ga, achiujiu maipiumai. Lungsi, lungdao lakjiu, paliu gu npui ha, npui, tamao mijiu, lungdao lakjiu kabammai se, nde chiuga chariujiu lungbamlo chiubo, sibo lamga aliuniu katikhai kara, chiudi haichiujiu kamme. Aliu gu spiritual lam gama, aliuniu kadihpiri ngam lam gama, chiujiu, tadao lakjiu, tamao mijiu, chiujiu, suanjiu, lung lakjiu kabammai leng, aliuniu nde chiujiu, simaitu chiusu kamkhai ralo, kachiubo main purpose ra, haichiujiu aliuniu, haiji mane-e. Aliu khulam niu si tang kamakbo, ngao tang kamakbo haiji, aliuniu kam tang kamakbo haiji, achiujiu katikhaijiu, achiujiu awareness. Nang hai lam tang da nang no, haiji aliu, haibo area ga, haibo wibo area ga haise tang tamne no chiujiu katikhaijiu awareness, PC khaira katikhai, achiujiu aliuniu haise kamme. Haise kamjiu bamme. Aliu maipiu mainiu aliugu dinwang sara, aliugu health, aliugu mipum kawibo, aliugu health kawi katang di chiujiu maintain kam ralo chiu lamdi simakjiu kachamai kakeng nai niu achiujiu suffer di kamme. Simai tu din de lujai niu katikhai ralo. Nde simai tu din de chiujiu nkha khai ralo chiubo chamai, kasiabo organization ga doctor maitu di mazang wanglujiu chiujiu paliutu examine kamjiu chapiu chaga katangjiu pikhaijiu achiujiu maipiu maitu achiujiu mipum mara thiuniubo gatadi phuikhaijiu achiujiu paliu chunwi khai-e, paliutu wi khaibo tingmik di achiujiu pikhai di, maira ma organize kam tingga haichiu di di kamme. Siroi na makge aliuniu, hai kakam mating je, aliuniu thainai haibo Men Society ganiu, Men Society khungsu kalubo aliuniu celebrate maniajiu kabambo haijira nde pakeng siakra nde lo chiusai aliuniu kam kakhangbo tingga, kam kalubo aliugu achievement khatdi aliu contribution, Each individual niu achiujiu society ga contribute kam kakhaibo haibo lamga aliuniu dejibo achievement kamlubo lo kachiubo haise aliuniu maningtaojiu aliuniu kam kalubo haise achieve kam kalubo aliu chunwijiu situ celebrate kamne wangjiu bamme. Nthainai haise aliugu society lamga aliuniu dejiu contribute kamkhailo kachiubo aliugu community, aliu jat rongga aliuniu de kawibo ngam kamkhai mijiulo, aliu kachiubo haise maningtaojiu aliuniu achiujiu aliuniu celebrate kam bamme. Aliugu Men Society gu family gatadi tu achiujiu aliuniu achiujiu kam kakhaibo ngam kam kachiubojiu kawibo ngam kam kakhaibo haise aliuniu aliu chunwijiu celebrate kambo nai miku ye kachiubo haise aliuniu simakjiu sa-e. Aliu ngam kam kawibo haise aliuniu poiniu kam kalu tadi tu achiujiu Tingwang janiu kamkhai kalubo haise aliuniu aliu chunwijiu celebrate kam karabo nai-e. Siroi na makge maipiu maithiujiu lungdao lajiu achiujiu wasi kamak gasu achiujiu maihangga lungjiu, pagu maji sitang lakjiu, kamajibo pagu bai tadi sitang lakjiu kabam siga, chi sijengniu paliutu discriminate kamjiu kabambo hailam katadi tu aliuniu sijiu khuithun lu raleng. Aliu individual member makhuga dao kalakbo kasun mamai niu malajiu achiujiu pagu dao kajijiu dao tang kalakbo, sitang kamakbo hinadi achiujiu siga, siniu tadi tu aliuniu haisijiu sijiu khuithun khai bileng. Discrimination haise luthon khai bileng jengdi aliuniu haise aliu ngam kamjiu bamme. Siroi na makge aliuniu hai kam kabambo haise aliugu significance hai aliuniu simak kasabo chiubora aliuniu achiujiu npiumai kachiubo haise, achiujiu aliuniu aliugu relation with our children, relation with our wife, aliu nam khuga achiujiu relation tadi tu maintain kam simakjiu, relation jinde chiulo chiudi sitang makjiu aliu family ga kabosokjiu agi-manaibo kahabo di achiu daojiu bamme. Sikumbo haise aliuniu luthon khaira, saoki kikhun ga chiujiu kabosokjiu relation jiu pathao makjiu bamlo kachiubo di aliuniu silujiu situ meng achiujiu kam wi khaira kachiubojiu aliuniu kam karabo gu-e kachiubo aliuniu aliugu mission, aliugu responsibility kachiubo di simak dao kalabo di bamme. Achiujiu aliuniu aliugu humanitarian ground, aliu humanitarian chimaina gu thiujiu aliuniu dao kajibo, dao khaira, si khaira, kati khaira kachiubo naimik pui-e haise, PC khaira kachiubo naimik pui-e. Aliuniu haikumbo mane hai celebrate kam mating de achiujiu aliugu theme thiujiu di every year gu achiujiu theme thiujiu di achiujiu hai, nthai kumleng theme haise thiurabo-e. Haise khoina chiujiu theme di khailujiu chamai ramra celebrate di kamme. Haibo Men Society mainiu haibo Men Foundation Day haise celebrate kam karabo haise, aliuniu program katam katambo, achiujiu organize kamjiu, achiujiu haise celebrate kamme. Yo haiga ra aliuniu wa kadi kam simak si thainai se, chiujiu football mathenjiu, achiu aliuniu enjoy kamjiu football di mathenjiu, achiujiu celebrate di kamme. Chiu tadi si biri ga tadi wi sanjiu kamne sira, aliuniu hai kam karabo haise. Achiujiu aliuniu conference kumbo di khailujiu, achiujiu topic kawi kawibo khuipadlujiu, resource person haise khailujiu aliutu kati mui suikhai leng di situ kamlubo-e. Aliuniu topic kadibo kawibo khailujiu aliugu issue ndelo, main issue problem face kam kabambo di ndelo chiubo khuipadlujiu debate kumbo di kamlujiu, sichiujiu aliuniu haise chiubo kamsai wi kara di bamme. Aliu khuga, aliu namai, npiu maina, aliu npiu maina, maipiu mai khuga de problem bamlo, kachiujiu aliuniu final phiu palujiu sibo problem haise aliuniu discuss kamjiu haise awareness simak kasa chiu aliuniu kam karabo haise. Sichiusai aliugu na kakam bam haise meaningful kachiubo haise par pajiu bamme. Men Foundation celebrate kamlujiu, every year kamlujiu aliuniu wadi daomakjiu wanglujiu just enjoy kamkhai lujiu wang kami di tang kamakga, aliuniu wa katikhaijiu silu kabui, silu sai aliuniu lungsu khanglu bui-e, kachiubo mapui gajiu aliuniu tadkhai sai wirabo-e. Achiujiu aliuniu disu khang rabo lam katadi tu achiujiu tainiu dinsan khaine. Aliu haijira, aliu Naga mai haijira, npiu mainiu papi thiujiu kalungbo society-e. Sijengniu aliuniu haichiujiu npiu mainiu papi thiujiu ruling haise thin kabam jengniu npiu mai gu responsibility kachiubo di, disu khang rabo responsibility di simak sai kasabo bamme. Yo, mai ki jat, mai jat, ao majat, mai ngen jat, mai jat ra disujiu bamme, disujiu bamme. Chiu tadi aliugu society ga disu lakjiu kabambo haise nde lam ganiu-e kachiubo, aliugu church ga disu lakjiu kabambo haise nde lam ganiu lo kachiubo di aliuniu simak kasa bamme. Aliugu weakness nde ganiu mao mijiulo kachiubo di aliuniu simak kasabo di bamme. Haise main ra npiu mai gu responsibility gane. Npiu mainiu responsibility phungjiu aliugu society maksai aliugu church haise ju makge. Npiu mainiu jubo siniu aliugu kasuan di aliu simak daola, aliuniu kamlu kawibo di simak daola, nde ganiu mao milo kachiu di simak daola haisi bambo-e. Sijeng mainiu, kadiumai society ra they grow strong ne, tanbibi, tanbibi-e. Chiu tadi haise, chiudi aliugu society ra sichiu lu makge. Haise nde ganiu lo kachiubo aliuniu haichiujiu si lam di tainiu pui ncham khai ra bamme. Moi gasu, di gasubo society gaje, they have a genuine love for the community, society. Atu agu society maitu chiujiu lungsabo, paliu lung kamasanbo khatdi lungsabo kabam gasu, si gaje, siniu disu khang-e kachiu-e, dintao khai ni-e. They take responsible, they take full responsible to serve. Paliuniu si gaje full responsibility paliu gu ngiu dan si masan siakjiu society tu serve kamme. They know their calling. Paliuniu, paliutu tatien thiukhaira ku pa bamme kachiubo di paliura si masan siakjiu, sibo paliu gu calling, paliutu ku pa ba hai si masan siakjiu paliuniu tatien thiu kabam jeng mine. Chiujiu paliu gu society haise disu khangjiu bamme kachiubo dintao khai ni-e. They are not greedy for power, facility. Siga changam kam kabamme, sibo society ga paliura wa thiu kanibo, thiuni kasabo kachiubo jiu paliu lungbo di hai. Facility khui ni-e kachiubo di hai. I will serve my people. Kachiubo masan sa paliu lung ga bamjiu paliura serve kamme. Sigana paliugu society haise disu khang bamme kachiubo aliuniu si lu-e. Chamai khangkhainiu serve kam kabambo, achiu serve kam kabambo haise tingtheng chiujiu serve kamjiu bam makge. Term khat serve kamkhai-e chiu tadi tu naikhat ri mathak suya, naikhat ri retire suya, naikhat ri mathak suya chiubo pating pawan kawang pating bise. That person, sina haise i pasuya. Chiu tadi, agu, a malin ga khai karapiu haisira, I must choose the one who is better than me. Kachiu paliu lungchun ga khailujiu, achiujiu paliura, achiujiu pabam di kadai. I pamine, chiu tadi a malin ga khai karapiura, asuang kasimai, asuang kangaomai, asuang katanmai, asuang kawimai tu i khailujiu pasai, agu society jiu di khang rabo chiujiu sibo lungchun haise phunglujiu mathak di mathak khai di. Aliura sichiulu makge. Sabibi, ainiu sa, asuang kasatu khai mimi leng di kamme. Sichiu makge. Society disu khang karabo chiu sara, ainiu changam kamme. Ainiu president phung-e chiulo. Ira matric roi ne chiulo. I pami sara, a malin piura, chara tu simai, BA khangkhat tu kada khai rabo, kada khailujiu agu society de, achiujiu settle kam khailu di, pa rabo, kam rabo chiujiu, sichiujiu, paliu lungchun ga masanjiu maningjiu, public tu, society tu serve kakam jengniu paliugu society se siniu disu khang-e chiubo, paliuniu achiujiu kamlu-e. Aliu Liangmai achiujiu aliugu disu kalakbo kachiubo je nde ganalo chiusai aliuniu step khui mao mijiu achiujiu kalung kabam gane. Se aliuniu disu khanglujiu hai katang khang rabo chiuboga achiujiu siga je aliuniu step, tasun haise aliuniu kamme. Tasun ga je step, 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 step chinia ma, step kaku sai chiu step 10 di bam, step 5 di bam, step 4 di bam, step ga achiujiu level, level kadabo ga je, kakam ga je chamai khang chinia kada wang-e. Chamai khang chinia de step, step chinia-e. Chi siga je khangra parai kathupiuniu achiujiu palujiu, cho, nang ariga chap khanglujiu, chap khanglo. Nang chap khanglo, lu khang leng cha, step khang leng. Chiulu next piu secretary, president, cho, nang ariga chap khang sulo. Achiujiu president niu nakiu birabo, taokiu nakiu birabo. Siga secretary tu jiu khai rabo. Secretary niu khang sune. Sibo chai deacon tu ma khangkhat tu chiu nang ariga khang sulo. Achiujiu khaijiu achiujiu khang rabo. Chiu tadi aliugu je, kadabora kadalune. Kadabora kadalune chiujiu step khat ga je, stage khat ga je, step khat ga je. Achiujiu chamaina niu kada-e chiura ma, Tingwang niu kada-e chiura ma, wakhat aliu ku kamao bamjiu step khat gira kamarenbo tasing, kamarenbo ga mijiu sina riga ra chamai si khaisan la mune. After secretary tu, secretary saiga ra step kabam dijiu tasing di maren mijiu sibo riga lot di khaidao lajiu siganiu mathak mi mi-e. Siganiu aliugu society haise progress tad labo, disu khang kalabo haise step khat ga makjiu step khat ga kamarenbo dao kalakbo, pachuni kasabo ma, chalak kasabo ma, wakhat ra bam siajiu sibo riga changam kam lajiu, kawibo ji kam pa lajiu siganiu pamana, siganiu dipad kalakbo kachiubo di kakengjiu ngao pale. Siniu society ngam kamne chiu sara aliuniu phuimu suilujiu, achiujiu Jesu Khrista, achiujiu Acts kangao gu, chamai khang chinia tu kadabo kada ma dao lane, chiujiu kadabo tingga, chiu, achiujiu phui kangao gu tingga phuimu suilujiu, Tingwang hiupuina niu kaphuimai, kamatunmai, nakiujiu humble mai, achiujiu kabammai tu achiujiu kadabo suijiu kadabo tingga changam di wijiu disu khang-e chiubo aliuniu Bible gu mi tadi example achiujiu ngaolu-e. Sijeng maniu aliuniu achiujiu aliu society ga changam kam karabo chiu tadi nde society disu khang ralo, nde ganiu mao milo chiudi aliuniu silujiu kam mak sa bamme. Chin thainai chiujiu, thainai haise foundation ga, foundation manai chiujiu aliuniu wang maduilujiu kabambo haiga, aliuniu aliutu, aliuniu wa maning, remember, aliuniu wa si maksai kasabo di bamme. Nthainai haise, i wanglujiu agu responsible, agu responsibility silu maksai sai. I society bamme, agu responsibility haise silujiu i di, achiujiu society ga contribution kam ma dao lakge kachiubo si maksai sai. Sichiu maksai agu responsibility haise si maksai aliuniu changes, kakalibo changes haise phungwang dao lakge. Ndakum gu style ganiu aliu achiujiu disu khang dao lakge. Siniu aliu gu responsibility haise, i gu responsibility haise si mak dao lakge. Achiujiu nthainai haise, aliu gu, aliuniu tajiu kabambo, aliu gu main society gu, achiu journey gajiu, nde ganiu aliu step khui mao mijiulo kachiubo di aliuniu, step khui mao mijiulo chiubo di aliuniu phui silu ma, maning taolu maksai sai. Aliuniu achiujiu nthainai haise, nthainai niu mi phui haise, aliuniu ndejiu ga achieve kamlujiulo chiubo di aliuniu silujiu Tingwang tudi thonjiu Tingwang makeng kam madi san makara npui di silu maksai kasabo di bamme. Aliuniu achiujiu pa katam katambo hai, nthainai haise, ndakum ra ndakum mine, nthaikum haise new step khui kara jeng mine wanglujiu aliuniu aliu gu step haise kaden lu maksai sai. Nthaikum kaden lu maksai next year haise double, asuang gu double wijiu lung kara gu sisiana bamme. Sijeng mine aliuniu nthainai haise waphui katin madao ga labo nai mi kige. Aliuniu kam mao kamibo tadi tu yu phuilujiu aliu kam mao miga-e chiujiu silujiu sijiu, achiujiu taliang lujiu aliuniu ndejiu ga achieve kam kalubo sisuang dejiu wisan lu kabuilo kachiubo aliuniu maning taolujiu new step haise khuilu sai, achiujiu aliuniu wijiu lunglu kawi-e. Chiujiu si kalumai, iniu achiujiu nthainai achiujiu akhu niu tainiu si kalumai haise, naliu gu ngiujiu naliu gu responsibility haise neglect kam makjiu, naliu di Tingwang niu kupa kamimai khatjiu Tingwang leng pipa khaijiu changam kamkhai karenlo chiujiu i mathiu natu challenge di kamkhai, request di kamkhai-e. Iniu din kaniu keng bammi chiu ga chiujiu pating, ajiu i haiganiu chiujiu saokhai makge ne, din kawangbo tingga din kamao bodi dejiu kaban rabo khuakhailo. Din kawangbo tingga, din kabambo tingga lutao kalubo kengga kengnia ramsai chiujiu naliuniu chiujiu lukhai lujiu kawibo ten haise di sanjiu chiulu khe chiubo dinkhai-e, i kaloibo ga Bible verse khatni, achiujiu Bible kengkhai lujiu kaloibo thiukhai nijiu, achiudi bamme. Paniu liu maga chapkhai lujiu Bible verse khatni di kengkhai makse daolakge. Sisi jengniu Bible cham kengkhai lujiu siniu aliu tu tunwi khai nijiu bamme. Galatia 6 gu, 8 ga niu 10, haisi kintao khai ni-e. Delosai chapum leng maruk khaimai, siniu chapum gu kasaibo gelan rabo-e. Hiupuina Hiupuina leng maruk khaimai siniu hiupuina gasu tingtheng ringbo gesune. Chiusai kawibo tien thiuboga chariu mi dukhe. Palamra aliuniu khengsijiu bamsai pawan wangtangboga aliuniu atet sune. Sijengniu pawan kawibo daobo hinaga, mai hina khuga khatdi nkiujiu malumbo kikhun thiubammai khuga kawibose aliuniu kamlukhe. Si, sisai khatdi tu Ephesian 1 gu 19 nai 20 haidi kinkiu khailanne. Explain di kamlakge. Chiu tadi tu, asijiu Bible verse haisi naliu chiu tu present pi khaibo kumjiu, asi tingtao khai bine. Ephesians 1:19 and 20 haisi kin kiu khaine. Patu malum lumai aliu khuga pagu pumtan hai dejiuga dilo chiubo silura Iniu khengbo-e. Sibo pumtan siniu kasaimai ruang gasu Khrista tu piringsu khaijiu patu tinggen diga paben mazalam pi ntao khaijiu bamme. 17 gane kin kiu khrabo gu-e. 17 gane kin kiu khangne. 17 gane. Sichiujiu aliu Rapiu Jesu Khrista khatdi pakendibo Papiu Tingwang siniu pagu ningting khatdi tasi gu hiupuina pikhaijiu, naliuniu Tingwang tu silura leng khengjiu bambo-e. Sichiujiu naliu lungchun lepadjiu pagu kabenbo ngaolura Iniu kheng-e. Sichiujiu paniu naliutu kukhaibo gu agunse dejiukha maisuang habo thoidam pamaidung leng raret khaibo gulo chiubo naliuniu silura leng-e. Patu malum lumai aliu khuga pagu pumtan hai dejiu kadilo chiubo silura aliuniu khengbo-e. Sibo pumtan siniu kasaimai ruang gasu Khrista tu piringsu khaijiu patu tinggen diga paben mazalam pi ntao khaijiu bamme chiujiu haiji dintao khai-e, kintao khai-e. Achiujiu aliuniu kawi, yo naliu Men Society ma Samziuram ga, se Jalukie, Peren area ga chiura ma, Samziuram Baptist Church aliu phumling ga Men Society kumjiu chamai kakeng kadibo church ra ha. Achiujiu Men Society, aliu phumling ga Men Society kumjiu very active thiujiu maranjiu kakambo kadiubo church kara ide ngaora ngao makge. Naliuniu achiujiu maranjiu kawibo ngamkamjiu kikhun hinaga men kawibo tien thiukhaijiu worship tajiu achiujiu kabambo bamme. Haibo tien kam haise kawibo ngamkam haise kam saomi tulo, continue kamjiu chariu tadi tu haichiujiu kam bamlulo chiujiu nthainai chiujiu kalu Galatia ga chiujiu dinjiu bamme. Sikumjiu aliuniu kawibo ngamkambo haise mathang makjiu kam bamsai wirabo-e, Tingwang niu achiujiu ladin khai kumjiu Bible niu kadin kumjiu chia mi makjiu chiujiu kawibo ngamkamjiu kamkhai sanlulo chiubo haise dinsan khai-e. Chiu Ephesia ga kadinbo haise naliuniu changam kam karaboga naliu khuga tasi ningting kachiujiu pageng bamme. Siniu Paul niu Ephesia mai jengniu kakhengbo prayer kakheng, Ephesia mai jengniu khengkhai kadibo kakheng-e haise Ephesia ga rao kakhaibo haise. Nthainai iniu achiujiu Samziuram Baptist Church maipiu maleng kheng kakhaibo prayer chiujiu naliu khuga Ephesians chapter 1 verse 17 to 20 katang haise agu kakheng thiujiu haiga madui ga sibo ladkeng haise bamkhailo chiujiu naliu jengniu di khengkhai nijiu bamme. Naliuniu chi kawibo ngamkamne kachiuboga naliu tasi ningting pakheng bamme. Kawibo ngamkamne kachiuboga naliu tasi ningting haise naliuniu bam madaolo pakheng bamme. Sijengniu Tingwang niu siji naliu khuga pikhai raleng ya agu prayer thiujiu haise kin pakhai ye. Naliuniu revelation, naliu khuga madu kakhaibo haise naliuniu achiu naliu khuga pageng bam, naliuniu nde kam manlo Tingwang khulam niu kawangbo haise nde wang manlo chiujiu madu kakhaibo revelation haise revelation of the truth. Kamajibo haise Tingwang niu naliu khuga nde madu khai banjiulo chiubo naliuniu simakdao kalakbo di bamme haise naliuniu simakdao lakge. Sibo saitadi tu naliuniu tatien thiu kawangbo tingga, naliuniu tatien thiu kawangbo tingga naliu khuga Tingwang niu pi kakhaibo pumtan kachiubo je, hiupuina gu pumtan kachiubo je, hasarao naliu wadaodi maikumjiu effective thiujiu, wadaodi changam kachiubo jiu, Tingwang ngam kachiubo jiu, naliu kamlu lakge. Kam tathui lu lak, kamlu lakge. Naikhat kamkhai tu, naikhat naliu kaomi rabo chiu jeng, haiga raokhaibo. Paul niu Ephesian mi jengniu kheng khaibo jiu, Jesu Khrista niu saijiu kabamboga, Tingwang niu Jesu Khrista tu kam maring kakhaibo pumtan haisi kamalum mai naliu khuga bamme, chiujiu haise dintao khai-e. Kamalum mai aliu khuga Tingwang gu pumtan haise bammine. Tingwang gu pumtan haise aliuniu thenlujiu, Tingwang ngamkam kachiubo jiu chamtan thenjiu, pumtan thenjiu, tatien thiu makge sai. Wadaodi aliu ngamkam si wangtang lakge. Aliuniu ngamlura pumtan thenmak sira aliu ngam lakge. Aliu gu enemy di, aliu gu Satan, aliu gu enemy di, achiujiu wa kamkam, aliutu kamkaora, achiujiu aliutu chari thiu bamme. Siga aliuniu Tingwang gu pumtan haise thenjiu, tatien thiu maksai, aliu wadaodi, chiujiu aliu ngamkam si tathui lu lakge siniu Tingwang niu pi kakhaibo, Jesu Khrista tu kam kamaringbo pumtan aliu khuga pi kakhaibo haise thenlujiu aliuniu kangammai thiujiu aliuniu Tingwang keng haise thiuke chiubo, achiujiu aliu khuga Bible cham kengga kengga chiutu dintao khai-e. Iniu dinkhai nibo haise lui khaine. Degu flag di phuikhai ma wang misai daolai 2015 ganiu aliu haise sumibo-e. Chiujiu aliu leng kawibo dinkhai kabi jengniu aliu gu chagiang piu rigadi, Tingwang gu thoidam, khatdi pagu ministry, patien pangam, pakamjiu kabam gadi, Tingwang niu thoisan khaijiu, disanjiu, wisanjiu, Tingwang kendibo thiulo chiubo pakhuga, chunwibo khatdi pagu paman kakungbo aliu leng sharing thiukhai kabibo thank you ne chiubo si mathiu, menmai mathiu malin chiujiu tudi dinpad taokhai-e. Nsa aliu thoidam khaira, manu wichunbo pastor paniu wajiu pawan thinkhailo. Gu aliu Men Foundation Day gu thoidam aliu mathiu khuga wangkhaira, palong lungga kakheng kam mansai i khuan padjiu kheng kamkhai-a, mathiu. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ringbambo Rapiu Tingwang, nang kendibo chiulo, di nang zan masanbo chiulo. Tingkum 72 jiu 22 kumgu Foundation Day men maidungniu rangkhai kabambo ngang kamwijiu wangtang kabamme. Haibo gu program tadkiujiu bamme, nkiu nkianjiu nthainai. Aliu luan chinia gu Foundation Day bo nai, men mai mathiu khuga nang gu thoidam pi wangra aliu kheng-e. Aliu Liangmai Baptist phomleng Samziuram ga kabambo men mai smai kengjiu bamme, nkiujiu nthainai di haibo bamga smai kengjiu wangtang khai bamme. Aliu nang khuga, aliu pum aliu hiupuina aliu gu karingting pigut khai-e, nang aliudungtu phuikiu thoikhailo. Aliu maipiutu, aliu kikhun ga, aliu gu society ga, phomleng ga, papi thiura nang ku kalubo kumjiu, nang niu kukhaibo gu responsibility, aliu chen ngamra, tan ngamra, nang aliutu thoikhailo. Aliu kikhun tu jukhai ngamra, aliu gu society tu jukhai ngamra, aliu gu phomleng mai di aliu gu jat tu jukhai ngambo gu pumtan jengtan, aliu maipiu mathiu khuga pikhaira nakhuan kumjiu kheng-e. Aliudungtu pijiu ringting thengbo pikhailo. Aliudungtu pijiu pumra riwibo pikhailo. Aliudungtu pijiu kadihpiri gu lung gadi Jesu muikhangna thoikhailo. Nkiu nkianjiu aliu hiupuina ga thengkhang dikhang muikhang lura nang thoikhai khelo. Aliudungtu nang pikhai kabambo gu pumtan, nang aliu leng pikhai kabambo tamtambo talent si aliu thinpiu lujiu, aliu di, aliu ram, aliu gu society, aliu kikhun tu taliu su ngambo gu pumtan nang khuga aliu kheng-e. Nthainai luan chiniabo gu Men Foundation Day ga wang kabam katingna maipiu mathiu riga agi-manaibo nang gu thoidam pikhai sulo. Haiga wangtang makjiu pabam tan tanlan, tamariujiu kabammai, pachin pangam kamchinjiu kabammai mathiu rigadi nang gu thoidam pikiu khai khelo. Noah khuga nang pikhaibo panao panahmaitu, pamaomaitu ju ngambo, rankhai ngambo gu pon tan pikhaibo kum, aliu LDPS ga kabambo maipiu mathiu tudi aliu kikhun tu jukhai ngambo, rankhai ngambo gu pon tan nang pikiu khai sulo. Aliu thainai gasu thaikum teng wanglan rabo, ta wanglan rabo, aliu gu tendon ngam kam hina gadi nang aliutu thoikhai sulo. Aliu naomaidungniu, aliu namaidungniu, aliu tamaidungniu, khatdi aliutu phui kabammaidungniu Christian maipiu kaji-e sichiubo ji aliu khuga phuipad mira nang thoidam pon tan pikiu khai khelo. Thoidam khaira hai hinajiu aliu piu Tingwang khuga, panahpiu Jesu Khrista zan gasu malumjiu keng-e. Amen. Maidung niu Foundation Day maniaboga aliuleng donation sijiu piwang kakhai maidung, wa kazat ni sijiu kengkiu khaine, raiboga number 1 ga aliu si thiubo Kiaridi, IRD, Kiaridi niu aliu haibo Foundation Day ga thinpiu khailo, chiujiu rangkang kai naliu donate thiukhai-e. Paniaboga NPP phumling maidung niu rangkang 1000 aliutu donate thiukhai-e. Pasumboga sai aliu sai kariubo athinbo bididi, paniudi aliugu haibo Foundation Day ga thinpiu khailo, chiujiu rangkang 1000 paniudi donate thiukhai-e. Saka siniu aliugu chagiangpi Peter Chawang paniudi aliuleng haibo function ga thinpiu khaira rangkang sang makai, haichiujiu aliuleng donate thiukhaijiu bamme, haichiujiu pipad khaijiu kabamme, mathiu riga Arapiu Tingwang niu thoidam khaibo thiu milo, haichiujiu Tingwang kendi neng jeng gasu thinpiu ra sinan pipad khaijiu kabambo kikhun hina rigadi, Tingwang niu mali malanbo thoidam hai pikhaibo thiu milo chiubo haidi dinsan khalane, maruang kammiboga Tingwang niu khaisanjiu lungwi singkiujiu kalungbo kikhun thiu kamlo chiubo hai dintao khaibo-e. Siniu aliu kangmai chunwibo gu haibo aliuleng rangkang kha khai ki jeng gasu mathiu chaden kapi khaide. Alai aliu ngamkam hai nang tingsa khai sa da sai kadi bo kum, tasnu khai kum ti kum ting point pui bo ma piu hina tu, abang khai ga ung arang khai na tien chum cham lam mo pi khai bing tu di sa ne. Makumdi hasuang wijiu Foundation Day ga aliu kum, mai hina kung jung ngao din tien chum cham nang kam cham na nang kha khailo. Sanai chiyang pi thiujiu tangam kam khai kanimai, i khun di gadi, mai mathiu de na kha khailo. Tingkho pipa, mai hina nang thai san, aliu kum tu thon cham nang kam cham na nang di puibo tinglo. Aliu ntuk thonbo lui siu, nang haki ntuk khai mide. Haisai di aliu dung mathen di, aliu kam wala na khai khai wadi jam siniu kala kasiu i pad khai talo. Mai hina tingwi tingwi di aliu mathen diu, natu thon san nang kam san diu wan hina ra, natu malum san nang kam san bam mira aliu mai hina riga thoidam khailo. Mai hina ra thoi, thoidam khaijiu bambo aliu Rapiu Tingwang Jesu Khrista jengga, nabang pi na kanam ra thoi kengbo midi kengwa thaini mai hina ra thoi, tinggen kangjiu lasa khaijiu ran khaijiu Jesu Khrista jengga thangjiu kengbo-e. Amen. Sari.